Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media, enke fa u seefi si, tide na den sama fu Tyeke Pati kai a maire fu a kon miti den, bika den de anga wan tu fuka fu den ya so, na u o go aliki go moo fawe san a taki di den o taki go moo fawe anga san a maire seefi o taki den. A fosi toon mi go na terrain na ya so mi kon. A bigi gi u te, bika fa u si ya. Ma mi kon piki taki a so sani e go tu. Da u te u sa fende a unde fu anga i, dati i á sabi ete. Mi taki no, den meke minimum wakti tu mun fu sidon bun fu fusutan san e pasa anda fu ala sani fu mi. Fa mi de ya kengi u. Bika ala dei a so sani e kon, ma u piki wan wooko, da u de ne. Kan so se meke mi kon. Poti de. A wan bun sani ede. U fuka ya, u abi omen pikin ya e gwe a sikoo mamanten. U ná e man opo, ne o fika i fi i gwe. Mamanten u ná e man opo fu seeka wan sani a ini osu, na a faya. A dungu u pii. I e fusutan mi? Kele. Da efi i kan yeepi wi, tyai faya kon gi u ya, enke maire fu Selon, na a sani de u abi fanowdu. I si u á fende a wataa ete, u ná abi adresse ya. Monsieur le maire, na fosi waka fi i, hein? Na a fosi waka u be kon luku san na den problème fu den sama. Odi u kon bali, bika den sani, a situation fu ya so, u á sabi ete. Di den o seeka a buku fu den, da mi pasi, da u sa holi wan kuutu fu luku san den penti di u sa seeka. Ma enke fa mi taigi den, fa mi go na a wooko ya, mi á o go a dungu osu gi no wan sama. Efu wan sani kan, u e du en, efu a á kan, u á o du en. Monsieur le maire, fa i be kon tide ya mamanten na la mairie di go a ini a gaan kanton? U go, u bali den wookoman odi, tamaa u o tyai en go doo, bika nownow u mu prépare a budget, dus a sani e go anga langa, ma a wan mun di chargé. Enke fa mi taki te, sama mu gi u a ten fu sidon fu fusutan san e pasa na ape, da mi denki u o tyai a moo betee fasi du. A ini a kon di i kon ya so, bika enke fa a sani ya o paati ya go moo fawe, san i abi fu taigi den taa sama seefi di o de a ini den seefi fuka, o denki taki fu kai yu fi i kon miti den? San den sama mu sabi, den mu e seeka den buku fu den bun anga buku, wooko, dati wani taki den mu abi wan représentant fu a quartier, ofu fu a peesi, ofu fu a sujet di den wani u taki. Te den seeka en moo, mi anga administration municipale e luku san a den sani di possible, a volonté politique anga a vision politique mi abi en. Mi wani seeka, mi wani tyai wan betee libi kon gi den sama, ma u mu wooko de manière encadrée fu u mu du wan bun sani. Ok, baala, gaantangi fi i. Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media, enke fa u seefi si, na u de na Tyeke Pati te, pe a sani be pasa, a go a nowtu be pasa. Ape den be sutu a baala, pe a baala kon lasi libi. U de anga den sama fu Tyeke Pati ya seefi, di be meke moiti fu miti a maire seefi, ma enke fa u seefi si, na a maire seefi kon. Na nownow ya so u o akisi den baala taki, di u anga a maire taki, san fu a taki u fende, bika mi be denki taki u be de anga a denki taki u be o tapu pasi fu a maire be kon, ma a maire seefi meke moiti kon miti u. San u e taigi a foluku go moo fawe, abaa san u anga a maire taki? Baala Flexi, u e gi gaantangi komoto na a peesi fu Tyeke Pati. We, a maire kon a wi leti enke fa a be paamisi wi taki a be o kon. En di a maire kon na wi, a maire taki nanga wi nanga lesipeki taki na tide fosi a teke en bangi. En di a teke en bangi, toku a soi wi lesipeki, a kon na wi, en a taki anga wi. En wi si a sani de fu wan gaan sani, ma a maire taigi u taki yee no, na tide fosi mi teke mi bangi, en a gi u wan unde fu taki fu tu mun, da wi sa miti anga en, da wi sa taki anga en, da wi sa kengi pakisei anga en, fu den sani san u abi fanowdu ya. Fa a taigi u de, a bun gi u, efu u e akisi san go moo fawe? We, fa a taki anga u ya, a taki bun. A soi u a lobi, a soi wi fa wan maire mu wooko. Bika na fosi leisi fu 23 yali di ala wi ya so di e tan a Tyeke Pati ya si wan maire kon ya. Maire á be kon ya ete. Na fosi leisi. En a de wan gaan sani gi wi san e tan na Tyeke Pati ya. Ok, mi baala, gaantangi fi i.